Assalamu alaikum. Aijja aññí onar sámne aiccí de ekkán sual loiyaré, ei sual óitoba tuáñr dilot asé, aññí ze sual gán goijjum, aññí hoilé mottor tuáñr matát lagit fare. Ei sual ór juab hán hámaka añáre diya buli kucíc gorí, yían añár sual no, óitoba tuáñr dilot asé, fura community r dilor mazé asé, sual yían óitoba dhoore gorí nofarer, óitoba córme gorí nofarer, óitoba social media r mazé nái de hétolla gorí nofarer de. Añár sual gán buzábolla onaráre cúñço mikká ekkán history hoiyum. Zeéñtte néki añára uggúa fua eskulot di, uggúa fua private ot di, fua wáiye zodi fonná nofarer de tákile añára yían báfi eskul yíanot kiyólla fonná nofarer, mastor ibáttu kiyólla fonná nofarer, private kelas ibáttu kiyólla fonná nofarer, añárar matár mazé yían aiyé. Añára mastor hoói sai, mastor sáb, añár fua wá kiyólla fonná nofarer. Hítunor mazé mastore báfe keéngorí buzái faijjón de. Óitoba tuñí tuáñr fuaré hínti niyaleré ar uggúa mastoror dogói. Aññí yían sual goittó sai. Ziín néki musolman ókkole nobuzér, musolmanoré buzábar daitto hár? Añára ziín néki Ruáingga así, ín to beggún musolman, hítararé buzábar daitto hár? Añár ziddúr buzí daitto óilde moulovi ókkolor, moulovi ókkolottu buzái fara foribó añáráre. Arekkán sual, ziín néki buçot zai morer, fanít zai morer, híin ki mari félar de náki nize jan der goi de? Híin to nize jan der goi de. Musolman óile nize jan der dói tákile guná. Híin ki hattú buzá foribó? Moulovi ókkolottu buzá foribó. Fottí cúkkurbaré, fottí cúkkurbaré wahásor mazé, óitoba boyan de de héçe cúkkurbaré, híin moulovi ókkolottu maincóre zanai diya foribó. Maincé zanai nodilé keéngorí buzíbo? Ki jozba loiyaré hoó tuñí, tuñí gúraiyaré maincóre buzó, keéngorí buzíyum de. Uggúa fua zeéñtte néki mastoror hañsé zaiyaré fonná nobuzé, mastoror dassé oinno topik loiyaré dassé gúraiyaré fua ibáre buzábolla kucíc goré. Óitoba mai hínti niyaleré ar mikká degói. Aññí yían hoitó sai, tuáñttu hámaka buzá fara foribó, tuáñttu yían boyan gorá foribó. Boyan nogoillé maincé keéngorí buzí faribó? Jan di félaileyó guná de hénnan maincóre zanai diya foribó, jan loileyó guná de hénnan maincóre zanai diya foribó. Añára zodi nobuzí de tákile tuñí jozba loi buzó, añáráre hañdi hañdi buzó, toóu añáráre buzábolla kucíc goró. Añára keéngorí buzí fariyúm de yían, sirif tuñí yían kucíc goró, hañdi faro, guzori faro, jozba loi faro. Añáráre ki gorí buzábolla kucíc goró, añárar community bicí nisor tokkát lami giyé goi. Fottíek zonottú, fottíek uggúa moulovittú, fottíek uggúa mastor ókkolottu matár mazé yían táa foribó. Manúic homi zar goi, community r mori zar goi. Onoráttu híkka dián laka foribó.